ھۆرمەتلىك كۆرۈرمەنلەر، بۈگۈن 13-نويابىر، پراگا شەھىرىدە دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ يەتتىنچى نۆۋەتلىك قۇرۇلتىيىنىڭكى ئۈچىنچى كۈنى. بۈگۈن دوكتور ئەركىن ئەكرەمنىڭ رىياسەتچىلىكىدە دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ خىزمەت دوكلاتى بېرىپ ئۆتۈلمەكچى. بۈگۈنكى پائالىيەتتە ئاساسەن دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ 2017-يىلدىن بۈگۈنگىچە 4 يىل جەريانىدا ئېلىپ بارغان پائالىيەتلىرى ھەققىدە دوكلات ۋە خۇلاسە قىلىنماقچى. قىممەتلىك كۆرۈرمەنلەر، 11-ئاينىڭ 12-كۈنى 1933-يىلى قۇرۇلغان شەرقىي تۈركىستان ئىسلام جۇمھۇرىيىتى ۋە 1944-يىلى قۇرۇلغان شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتىنىڭ خاتىرە كۈنىدە دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ يەتتىنچى نۆۋەتلىك ئومۇمىي ۋەكىللەر قۇرۇلتىيى چېخىيە پايتەختى پراگادا باشلانغان ئىدى. يىغىننىڭ ئىككىنچى كۈنى دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ مۇئاۋىن رەئىسى دوكتور ئەركىن ئەكرەمنىڭ رىياسەتچىلىك قىلىشى بىلەن يىغىن باشلاندى. ئالدى بىلەن پېشقەدەم رەھبەرلەرنى مۇكاپاتلاش پائالىيىتى ئۆتكۈزۈلدى. پېشقەدەم سىياسەتچىلەردىن دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ قۇرغۇچى ئەزاسى ۋە سابىق رەئىس ئەركىن ئالپتېكىن ئەپەندى، ئەنۋەرجان ئەپەندى ۋە پېشقەدەم سىياسەتچى فاروق ئەپەندىلەر گۈلدۈراس ئالقىش ئىچىدە مۇكاپات مېدالىنى تاپشۇرۇپ ئالدى. بۇ قېتىمقى قۇرۇلتايغا ھەر خىل سەۋەبلەر تۈپەيلىدىن كېلەلمىگەن پېشقەدەم سىياسەتچىلەرنىڭ مېدالى ھەرقايسى دۆلەتلەردىن كەلگەن ۋەكىللەرگە تاپشۇرۇپ بېرىلدى. بىزنىڭ خەلقىمىز ھەممىسى، پۈتۈن دۇنيادىكى ئۇيغۇرلار مەشەگە قاراۋاتىدۇ ھازىر. بىزنىڭ ئۈمىدىمىز ھەممىمىز مۇشۇ مەشەدە بولۇۋاتىدۇ. شۇنىڭ ئۈچۈن مەشەدە ئولتۇرغانلاردىن بىردىنبىر ئىلتىماس قىلىمەن. پۈتۈن كۈچۈڭلارنى ئاخىرىغىچە، مۇشۇ غەلىبىگىچە يەتكۈزۈۋېتىڭلار. سىلەردىن مىڭ ئىلتىماس. پۈتۈن خەلقىمىز، پۈتۈن بىزنىڭ مىللىتىمىز سىلەرنى شۇنداق كۈتىدۇ، شۇنداق دەپ ئۈمىد قىلىدۇ. سىلەرگە چوڭ رەھمەت ئېيتىمەن. كېلەچەكتە خىزمەتلىرىڭلارغا چوڭ مۇۋەپپەقىيەت تىلەيمەن. رەھمەت. قۇرۇلتاينىڭ كۈن تەرتىپىگە بىنائەن، دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ رەئىسى دولقۇن ئەيسا ئەپەندى 4 يىللىق خىزمەت دوكلاتىنى ئوقۇپ ئۆتتى. ئامېرىكىدىنمۇ بىر قىسىم ۋەكىللىرىمىز كېلەلىدى، كېلەلمىگەنلەر تېكساستىن، ۋاشىنگتوندىن ۋە بوستوندىن ئايرى-ئايرى يەرلەردىن قاتنىشىۋاتىدۇ ۋە تورونتودىنمۇ ئوخشاش شەكىلدە. شۇنىڭغا ئەمدى بۈگۈنكى تېخنولوگىيەنىڭ بىزگە بەرگەن بۇ ئارتۇقچىلىقىدىن پايدىلاندۇق. بۇنىڭدىنمۇ خەۋىرىڭلار بولۇپ قالسۇن. شۇنىڭغا بۇ يىغىنغا كېلەلمىگەن قازاقىستاندىكى، قىرغىزىستاندىكى، ئۆزبېكىستاندىكى، تۈركىيەدىكى، ئاۋسترالىيە، كانادا، ئامېرىكا، تۈركىيەدىكى پۈتۈن ۋەكىللەرگە ۋە كاندىدات ۋەكىللەرگە، مېھمانلارغا بۇ يەردىن ھەممەڭلارغا يالقۇنلۇق سالام. دولقۇن ئەيسادىن كېيىن دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيى ئىجرائىيە كومىتېتى رەئىسى ئۆمەر قانات ئەپەندى ئىجرائىيە كومىتېتى تەركىبىدىكى ھەرقايسى كومىتېتلارنىڭ خىزمەت دوكلاتىنى ئوقۇپ ئۆتتى. مۇئاۋىن رەئىس پەرھات مۇھەممەد بولسا دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيى تەركىبىدىكى ھەرقايسى تەشكىلاتلارنىڭ پائالىيەتلىرى توغرىسىدا دوكلات بەردى. دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيى فوندىنىڭ مالىيەگە مەسئۇل خادىمى ئابدۇجېلىل ئەمەت ئەپەندى دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ 4 يىللىق كىرىم-چىقىم دوكلاتىنى بەردى. دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ تەپتىش ھەيئىتى ئەزاسى ئابلىكىم ئىدرىس ئەپەندىمۇ دوكلات بېرىپ، 4 يىللىق تەپتىش خىزمەتلىرى توغرىسىدا توختىلىپ ئۆتتى. بۇ قېتىمقى قۇرۇلتايغا 200 ئەتراپىدا ۋەكىل بىۋاسىتە قاتنىشىۋاتقان بولسىمۇ، قالغان ۋەكىللەر ئامېرىكا، ياپونىيە، تۈركىيە ۋە ئوتتۇرا ئاسىيا دۆلەتلىرىدىن تور ئارقىلىق ئىشتىراك قىلماقتا. 11-ئاينىڭ 11-كۈنىدىن 14-كۈنىگىچە داۋاملىشىدىغان دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ يەتتىنچى نۆۋەتلىك قۇرۇلتىيى ئەتە يېڭى سايلانغان رەئىسنىڭ يېپىلىش نۇتقى بىلەن ئاخىرلىشىدىكەن. ھۆرمەتلىك دولقۇن رەئىس، بۈگۈن دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ 4 يىللىق خىزمەت دوكلاتىنى بېرىپ ئۆتتىڭىز. ئۇزۇن بىر دوكلات بولدى. شۇنچە ئۇزۇن دوكلات بولسىمۇ، يەنە دەپ بولالمىدىڭلار 4 يىللىق خىزمەت پائالىيىتىنى. بۇ 4 يىللىق خىزمەت پائالىيىتى ھەققىدە قىسقىچە مەلۇمات بەرسىڭىز، نېمىلەر قىلىندى؟ رەھمەت. ئەمدى 4 يىللىق خىزمەت دوكلاتىنى دېگەندىكىدەك، مالىيە دوكلاتىنى، تەپتىش دوكلاتلىرىنى دوستلىرىمىز تەقدىم قىلدى. مەن ئومۇمىي بىر خۇلاسە، مۇنداق كىرىش سۆز شەكلىدە ئۆتەپ كەتتۇق. چۈنكى 4 يىلدا قىلغان خىزمەتلەرنى ئەڭ ئازىندا ھەر يىللىق خىزمەتنى بىر كۈندە سۆزلىسەكمۇ، 4 كۈندە ئاران تۈگىشى مۇمكىنتى. ئەمما بىز ئۇنى ناھايىتى قىسقا بىر شەكىلدە ئىزاھلاشقا تىرىشتۇق. بىرلەشكەن دۆلەت تەشكىلاتىدىكى پائالىيەتلىرىمىزنى، ياۋروپا ئىتتىپاقىدىكى، ئامېرىكا، ياۋروپا دۆلەتلىرىدىكى پائالىيەتلىرىمىزنى، تەشكىلاتنى قۇرۇمساللاشتۇرۇش، كەسپىيلەشتۈرۈش جەھەتتىكى، مالىيەلىرىمىزنى كۈچلەندۈرۈش جەھەتلەردىكى ۋە شۇنداقلا قانۇنىي خىتاي ھۆكۈمىتىنى خەلقئارادا مۇشۇ شەرقىي تۈركىستاندا ئېلىپ بېرىۋاتقان ئىرقىي قىرغىنچىلىق جىنايىتىنىڭ خەلقئارا قانۇنلار بويىچە جازاغا تارتىش مەسىلىسىدە ئىشلەتكەن خىزمەتلىرىمىز، ئۇنىڭدىن باشقا ھەر قايسى دۇنيا قۇرۇلتىيىنىڭ تەركىبىدىكى كومىتېتلارنىڭ خىزمەتلىرى، ئوخشايدىغان مۇشۇ نۇقتىلىق مەسىلىلەر ھەققىدە بىر كىرىش سۆز ئورنىدىلا ۋەكىللىرىمىزگە جاۋاب بېرىش پۇرسىتىمىز بولدى. ئەلۋەتتە، بۇ قۇرۇلتايدا قۇرۇلتاي رەھبەرلىرىنىڭ، ھەر قايسى كومىتېتلارنىڭ ۋە قۇرۇلتاي تەركىبىدىكى تەشكىلاتلارنىڭ خىزمەتلىرىنى خۇلاسە شەكىلدە بىز بىر راپور تەييارلىدۇق. ئۇيغۇرچىسى 380 بەت ئەتراپىدا ۋە ئىنگلىزچىمۇ 200 بەت ئەتراپىدا بىر دوكلات، ئىككىسىنى ئەكەلدۇق. بۇنى پۈتۈن ۋەكىللىرىمىزگە بەردۇق. بۇنى بىز ۋەكىللىرىمىزدىن باشقا ئالدىمىزدىكى كۈنلەردە يەنە ۋەكىللىرىمىز ئەكېتىپ، ھەر قايسى دۆلەتلەردىكى ۋەتەنداشلىرىمىز بىلەن يەنە ئوچۇق ئاشكارا بىر دوكلات. بۇ قېتىم بىز ھەممە نەرسىنى خەلقىمىزگە بىر، بۇ قېتىم قۇرۇلتاي مۇنداق ئېيتقاندا خەلقىمىزگە، مىللىتىمىزگە بىر ھېساب بېرىدىغان قۇرۇلتاي، پائالىيەتلىرىمىزنى ھېساب بېرىدىغان، مالىيەلىرىمىزنى ھېساب بېرىدىغان بىر قۇرۇلتاي دەپ چاقىرىق قىلغان. ھەممە نېمىمىز ئوچۇق ئاشكارا. چۈنكى بىز ئومۇميۈزلۈك بىر ئىسلاھات ئېلىپ باردۇق ھەر جايدا. ئەلۋەتتە، كەمچىلىكلەر يەنە بار دەپ ئويلايمەن. چۈنكى تەجرىبە ساۋاقلارنى يەكۈنلەش مۇھىم. مەنچە ھازىرغىچە ياخشى ئۆتۈپ كېتىپ بارىدۇ. رەھمەت سىزگە. سىزگىمۇ رەھمەت. ئۆمەر قانات ئەپەندى، سىزگىمۇ مەلۇم، بۇ قۇرۇلتاي مۇھىم، رەئىسمۇ دەپ ئۆتتى. ئۇيغۇرلارنىڭ ناھايىتى ئېغىر بىر ۋەزىيەتتە تۇرۇۋاتقان بىر مەزگىلدە ھەم ئۇيغۇر داۋاسى خەلقئارالاشقان بىر مەزگىلدە بۇ ئېچىلىۋاتىدۇ. سىزمۇ بۈگۈن دوكلات بەردىڭىز. خۇلاسىلىغان ۋاقتىدا ئىجرائىيە كومىتېتى بولۇش سۈپىتىڭلار بىلەن 4 يىلدا قولغا كەلتۈرگەن ئەڭ مۇھىم نەتىجىلەر نېمە دەپ قارايسىز؟ رەھمەت. ئەڭ مۇھىم نەتىجىلەر مەنچە بىرىنچىسى، سىزمۇ بايام دەپ ئۆتتىڭىز، بۇ شەرقىي تۈركىستان مەسىلىسى، ئۇيغۇر مەسىلىسى خەلقئارا بىر مەسىلىگە ئايلاندى. مۇندايچە ئېيتقان چاغدا، خەلقئارادا ھەل قىلىشقا تېگىشلىك ئەڭ مۇھىم مەسىلىلەرنىڭ بىرى ھازىر مۇشۇ ئۇيغۇر مەسىلىسى. چۈنكى ئەڭ يۇقىرى دەرىجىلىك سۆھبەتلەردە، دۆلەتلەر ئارىسىدىكى مۇزاكىرىلەردە ئۇيغۇر مەسىلىسى ئوتتۇرىغا قويۇلۇۋاتىدۇ. ئۇيغۇر مەسىلىسىگە مۇناسىۋەتلىك مەسىلىلەر ئوتتۇرىغا قويۇلۇۋاتىدۇ. بۇ ناھايىتى مۇۋەپپەقىيەت، مۇشۇ قۇرۇلتاينىڭكى مۇۋەپپەقىيىتى دەيمەن، غەلىبىسى دەيمەن، 4 يىلدىن بېرى قىلغان خىزمەتلىرىنى. ئۇندىن كېيىن ئۇيغۇرلارنىڭ تارىخىدا تۇنجى قېتىم بىر دۆلەت، مەسىلەن، ئامېرىكىنى تىلغا ئالساق، ئامېرىكىدا ئۇيغۇرلارنى قوغداش ئۈچۈن بىر قانۇن چىقىرىلدى. بۇ ئۇيغۇرلارنىڭ تارىخىدا كۆرۈلۈپ باقمىغان بىر ئىش. ئۇيغۇرلارنىڭ تارىخىدا ئەڭ قۇدرەت بىر دۆلەتتە ئۇيغۇرلارنى خىتاينىڭ باستۇرۇشىدىن قوغداش ئۈچۈن، ئۇيغۇرلارنىڭ ھەق-ھوقۇقىنى قوغداش ئۈچۈن قانۇنلار چىقىرىلدى. ئارقا-ئارقىدىن نۇرغۇنلىغان قانۇنلار بار. ئۇنىڭ سىرتىدا خىتاي ھۆكۈمىتىنىڭكى ئۇيغۇرلارغا قاراتقان سىياسىتىنى، باستۇرۇشىنى ئىرقىي قىرغىنچىلىق دەپ ئېلان قىلدى. بۇ ئەڭ چوڭ مۇۋەپپەقىيەتلەرنىڭ بىرى مۇشۇ. خەلقىمىزگە ھەقىقەتەن ئىرقىي قىرغىنچىلىق يۈرگۈزۈۋاتىدۇ ۋە بۇنى دۆلەتلەرنىڭكى ئېتىراپ قىلىشقا باشلىشى. بۇ، ئەلۋەتتە، بۇ دۆلەتلەر بىلەن چەكلىنىپ قالمايدۇ. بۇنىڭكى دائىرىسى تېخىمۇ كېڭىيىدۇ. تېخىمۇ كۆپ دۆلەتلەرنى مۇشۇ ئىرقىي قىرغىنچىلىق دەپ بۇنى ئېتىراپ قىلدۇرۇشقا، ئۇندىن كېيىن بۇندىن كېيىنكى نېمە ئىشىمىزدا ئەمدى ئېتىراپ قىلدۇرۇشقا، ئۇندىن كېيىن بۇنى ئېتىراپ قىلدۇرغاندىن كېيىن، شۇنىڭغا لايىق شەكىلدە ئۇيغۇر خەلقىنى قوغداش ئۈچۈن پۈتۈن دۇنيانىڭكى ھەرىكەتكە ئۆتۈشكە، تەدبىر ئېلىشقا چاقىرىمىز، تەدبىر ئېلىشقا زورلايمىز. رەھمەت سىزگە.